Менд бәәнт, күндтә телехәләгәчнр! Тана оньгт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвран тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков болн «Каспийский трубопроводный» консорциумин директор Николай Горбань шин 5 җилә Хальмг Таңһч болн КТРК-Р дунд батлв. Бооца тогтаҗ, хамцу көдлмш кеҗәх цагин эргцд Хальмгт КТК-Р социальн төсвд 1 җува һар мөңг йилһв. КТК-Р генеральный директорла хамдан бидн Хар Һазра Комсомольск поселкд сойлын гер секүвидн. Энүг селәнә һазрин комплексн делгрлтин зураһар күцәсмн. Компанин мөңгәр объектд шин мебель хулдҗ авгдв гиҗ Хасиков зәңглв. Дәкәд болхла Комсомольскд шишлң техникин түлкүрмүд коммунальн организацд бәрүлҗ өггдв. Церен Балзановин нертә таңһчин бөкин школ автобус авв. Дәкәд болхла кесгтән района әмтн күләҗәсн көлгн Лаганя, Хар Һазра РМО-н болн Элстд хоорндк йовдг автобус болв. Мана нәәҗнрин дөңгәр Хальмгин экономикин талдан чигн отрасльмуд делгрҗәнә. Һол үүлдврәрн консорциум таңһчин хазнд җилд 2,5 җува арслң мөңг орулна. Эн җил КТК-Р шин бооцаһар Хальмгт буйнч кергт 100 сай арслң мөңг йилһҗәнә. Мана таңһчин хүврлтд ик нилч мана нәәлтә түшмл «Каспийский трубопроводный» комплекс күргҗәнә. Цааранднь чигн мана бичкдүд сән таалтаһар өсх гиҗ бидн цуг кергтә тоотыг күцәхвидн гисн тоолврарн таңһчин һардач хувалцв. Хальмг Таңһчин Приютна РМО-н депутатнрин хургин шиидврәр Басан Манжиков толһачд шүүгдҗ авгдв. Манжиков муниципалитетин администрацд көдлмшән 2020-гч җилин лу сарас авн РМО-н ахлачин социальн төрмүдәр үүлддг дарук болҗ эклсмн. Жемчуевин нертә таңһчин больниц эн җил 120 җилин өөнән темдглҗәнә. Давсн җилмүдин эргцд эмчин учреждень цаг дахҗ хүврҗ йовсмн. Кесг җилдән көдлҗәх больницин әңгсин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. 120 җил хооран хаана цагт Хальмг теегт әмтнә өгсн мөңгәр 1902-гч җилин хулһн сарин 21-лә Казанск ик сурһуль төгсәсн улусин эмч Семен Залкинд больниц тосхгдсмн. Эмчин учреждень делгрлт Әрәсәд 20-гч зун җил болсн цуг тууҗла залһлдата. Эн җилмүдин эргцд улусин 14 ормта бичкн больниц олн янзта эмнлһнә учреждень хүврв. Энд ода кесг әмтн көдлҗ, эмнлһнә халхар олн таал күргнә. Больницин зүркнь гиҗ 65 җил хооран секгдсн терапевтическ әңг тоолгдна. 44 җил терапевт эмч болҗ көдлсн Татьяна Пандинова энд олн җилдән көдлҗ, эврә кергән седклән өгч йовсмн. Ямаран чигн эмнлһнә учрежденьд терапевтическ әңг һолгч гиҗ тоолгдна. Энүнд эмчин дөңгин, шинҗллтин, эмнлһ авлһна түрүн девсң ахр кемд давулгдна. Ода эн әңгин һардач эмч Ульяна Уланова. Эн әңгд геснә, бөөрин, ревматологин, гематологин болн хорлһна гемтә улс эмнлһ авна. Энд көдлҗәх эмчнр әвр оньгта болн таал сән гиҗ эмнлһ авчах улс келнә. Эн җил хирургин әңгд 60 җил болҗана. Түрүн болҗ хирургин кергиг Хальмгт давсн зун җилин 30-гч җилмүдт Пётр Павлович Жемчуев эклсмн. Харм төрхд, Алдр Төрскән харсгч дән, хар гөрәр хальмгуд Сиврүр туугдсн йовдл Хальмгин эмнлһнд, тер дунд үйәс үйд күргдг дамшлтын халхар, авъяс болн школ бүрдәлһнд ик харш болв. Зуг хальмгуд һазрурн ирсн 1957-гч җиләс авн таңһчд хирургин керг шинәс делгрв. Пётр Жемчуев эн әңгиг түрүн һардач болсмн. Өдгә цагт эн әңгд 11 эмчнр, 19 эмчин сүвчнр болн 12 баһ персоналын көдләчнр көдлҗәнә. Таңһчин хирургическ әңгин үүлдвр шинҗлсн хөөн давсн күцц биш 60 җилин өөнд хирургическ дөң күрглһнд эмчнр ик медрлтә болв гиҗ темдглҗ болҗана. Эн кергт ик тәвцән 15 җил һардач болҗ көдлҗәх эмч Леонид Петрович Четырёв күргв. Өдгә цагт таңһчин больницд гүн медрлтә эмнлһнә эрдмчнр көдлҗәнә. Энд оньдин мана эмчин төлә олн халхар орн-нутгин нертә эмчнр ирҗ мастер-классмуд давулна. Аҗин Светлана, Кашрана Ноһан, Цуглина Владимир. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Төсв күцәлһнә керг онц бүрткҗәнә. Хальмгин Олна палатын гешүн, ЖКХ-н халхар олна бүртклһ күцәдг үндсни цутхлңгин Хальмг филиалын һардач Виктор Наранов ЭГС-ин депутат Зулта Цекировла хамдан Диилврин парк хәләв. Эн цага амрлһна һазр цуг некврлә ирлцҗәнә. Спортын площадк резин девскртә. Энд тренажермуд бәәнә. Ноһан урһмл услгод автоматизирн систем, эргндк герл өггднә. Сандлмуд, дүүҗңгүд, хаша болн хог-бог хайдг орм бас углгдв. Тосхлт келн улсин балһснд сән таалта бәәдл тогталһна төсвәр болн талдан чигн мөңгәр күцәгдсмн. Салу оньг паркт бәәх раллидром авлна. Ода Элстин улс экстремальн спортар җилин эргцд соньмсч чадҗана. Дәкәд болхла, Диилврин паркин эргндк бүрткв. Эн орм хотл балһсна гиичнрин болн бәәрн әмтнә таасгдсн орм болв. Президентин көрңгә сойлын седвәрин грантын марһан эклв. Эн җил хойрдад сойлын, искусствин, соньн индустри дөңнҗ давҗах эргциг кампань болҗана. Марһан государственн биш коммерческ НКО, муниципальн организац, эн тоод шаңһа организац орхш, болн эврән үүлддг арһлачнр орна. Грантын марһанд ут тоодан 3 җува арслң мөңгн орв. Эрлһсиг мөчн сарин 7 күртл орулҗ өгч болҗана. Баһ Дөрвдә районд «Сойл» келн улсин төсвәр бичкдүдин искусствин школын ясвр болҗана. Көдлмшин хөөн аһу тав дәкҗ икдҗ 1500 дөрвлҗн метр болхмн. Дәкәд энд сойлын сурһулин зураһар немр бәәрн тосхгдхмн. Көдлмш 2023-гч җил тосхгдхмн. Давсн җил эн төсвәр Целинн района Троицк селәнд бичкдүдин искусствин школ ясгдсн билә. Энд түләнә, усна, канализацин, харулһна болн түүмрәс саглһна систем шинрүлгдсмн. Дәкәд болхла, немр бәәрн тосхгдв. Энүнд театральн, хореографин немр кружокмуд эклҗ көдлв. 2021-гч җил Хальмгин искусствин школмуд шин көгҗмин зевсгүдәр теткгдв. «Бамб цецг» фестивалин йовудт Элст балһснд «Хагрин» багин онц этно-рейв-шоу давулв. Эдн электронн көгҗм болн үндсни айс негдүлнә. Эн үүдәлтиг төсвиг олнд үзүлх арһд «Җаңһр» наадһан театрин артистнр болн хальмг диджейин нөкд болв. Багин орлцач Руслан Д, Мазан Паштаровин, Руслан Джумагалиевин келсәр, «Хагрин» көгҗмәр дамҗулҗ давулҗах буурл теегин болн эн цага айсин негдлт болҗана. Эврә сойлан хадһлҗах көгҗмчнр шин арһс бас олзлҗана. Этно-рейв-шоу айст Диилврин талвңд таңһчин әмтн болн гиичнр хәләҗ чадв. «Ойрат Аренад» 13-гч параспартакиад давв. Энүнд 100 һар әмтн олн янзар өөмҗ, мини-футбол наадҗ, гиигн атлетикар, ширә теннисәр дөрлдв. Бүрдәгчнрин келсәр, иим марһан эрмдгтә улст оюни болн физическ халхар дөң күргхин төлә давулгдҗана. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.